Гымнан гэмо, титэ гатомгатԓен мургин йиԓыйиԓ. Ытръэч итык тэӈԓыги, иӈӄун мургинэт оравэтԓьат кыттаԓянъяпкэнатагнэпы гавэтгавԓенат чычетйиԓе, ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Чит моргынан ӄонпыӈ нэнаваԓёмморэ мургинэт нутэтумгыт таӈамԓыгъоравэтԓьавэтгавыԓьыт. Вагыргык, мэгчерынвык, каԓеткома, ымы чемгъоткома тэӈэмчычеткинэт вэтгавтэ нэнаяаморэ. Ӄунэче омакатынвык ӄоԓ мургин нутэтумгытум гивԓин: моргынан ԓыги йиԓыйиԓ, ӄэԓюӄ мури гурэнмури, титэ мургин миргэ, ытԓыгэ ынкъам ытԓьата ԓыги гэԓгыԓин чычеткин вэтгав. Урэтык, майӈатыԓяма, гыттапавчычама тэӈэммурыгмиԓ ганвэтгаванморэ, тэӈынӈин гивԓин. Ынкъам вай игыр ымыԓьо мури мытивыркын, иӈӄун мургинэт ӈиныԓьыт таӈавэтгавка нъэԓгъэт чычетйиԓе. Мыткапчачавыркын, иӈӄун ԓыгэвэтгав тыԓетэԓпычычетэ итыркын, ынкъам мытчимгъуркын, миӈкыри мынъинмык, иӈӄун мургин йиԓыйиԓ ӄонпы нъытваркын. Игыр ԓыгъоравэтԓьамэԓ нымкыӄинэт нэтэйкыркынэт, нэкэԓиркынэт кэԓит. Инэнгыюԓевкэԓит, вэтгавъёчгын умэкэвкэԓик, ынӄэн коԓё нымэԓӄин, ынӄэн коԓё йыӄӄай-ым. Ымыԓьо ынӄэнат коԓё мэйӈывинрэту ринӈыт рыгыёԓянма мургинэт ӈиныԓьыт ынкъам ымыԓьо оравэтԓьат, тэгъеӈыт ԓыгэвэтгавкы. Ԓымӄоԓ мигчир рыковратавъё моргынан: гымнан, Лариса Выквырагтыгыргыӈана, Александра Кутскийына ынкъам гыюԓинэнкэԓиткуԓьэ, микынэ нэвинрэнмык тэйкык проект «Вэтгав». Тывъё Ассоциацията амваратэн Чукоткэн, манэтрэԓятъё Фонда президентских грантов. Ынӄэн ымыӈ мэйӈывинрэту ритгъэ ынанъыттъыёԓ энанкаԓеткоԓьэты, микынэ рыԓеркынин каԓеткорак чычеткин вэтгав, ынкъам оравэтԓьагты, микынэ нырэгыюԓетӈыӄинэт вэтгавык чычетйиԓе, ынкъам ымыԓьорыкы, микынэ ԓыгийиԓыйиԓ ытръэч-ым намачынтэватын. Ынӄэн проект моргынан ԓыгэмычвыно мытыԓгыркын. Таӈӄонпы мурыгчээн гатваԓен грэпӄэй-ым ынкъам йиԓыйиԓ. Нэнэны нурэтӄин-ым, эвын энмэч нэнаваԓёмӄэн йиԓыйиԓ мургин. Майӈатыԓяма ӄонпы нэнаваԓёмӄэн. Ӄуӈэтчыԓьын, увичитыԓьын, йыԓӄыӈӈоԓьын ӄонпы эпэӄэй нытипъэйӈэӄин, нывэтгавӄэн ыммэмыӄэй, чакэттэ ынкъам йичьэмиттумгыт ынкъам йъэԓгытумгыт нэмыӄэй ымыԓьо, ԓыгэн таӈымыԓьо нывэтгавӄэнат ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Чиниткин йиԓыйиԓ ӄонпы нэнаваԓёмӄэн. Чама чинит пэтԓе нывэтгавыӈӈоӄэн, ӄэԓюӄ ӄонпы ымыԓьо нывэтгавӄэнат ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Ынкъам ынӄэн тэԓенъеп ынӈин гатваморэ, ӄэԓюӄ каԓеткорагты мытыԓӄыт таӈгэмо русиԓьин йиԓыйиԓ. Ынкъам гымык ынпыԓьыт, ынпыянвыт нэмыӄэй ынӈин гатваԓенат. Вагыргын мургин нымэԓӄин, нэрмэӄин, ынкъам йиԓыйиԓ мургин нэмыӄэй ынӈин ваԓьын нэрмэӄин. Эгыттагнэпы чамэԓкэн нэмыӄэй мытвэтгавыцын. Ынкъам кмиӈӄэгти мургинэт нэмыӄэй этаны чавэтгавыцын ӄээӄын. Вай виин йиԓыԓьымури мытӄитпыԓьэркын, иӈӄун ринэнгыюԓевӈык кмэӈэты. Этъопэԓ чама ярак вэтгавык. Ынкъам ипэ миӈкы нумэкэнмури, ынкы этъопэԓ ԓыгэвэтгавык. Чаёма, чъэнут, омакатыԓяма нэмыӄэй ԓыгъоравэтԓьамэԓ. Иӈӄун кмиӈэ нанъываԓёмыцын йиԓыйиԓ мургин. Ӈиныԓьыт-ым нэмыӄэй чэчегыюԓенӈыцыниӈыт, чама пэвыԓьыт-ым игыт WhatsApp-гыпы ӄонпы нычегыюԓенӈыӄинэт, нычавэтгавӈыӄэнат, амӄонпы нымӈыԓёӄэнат, миӈкыри ӈотӄэн йиԓыԓьэтык. Чамэԓкэн мургин йиԓыйиԓ ӄээӄын чатвагъа. Ынкъам мынӄитпыԓьэцын ымыԓьо гыюԓьымури, иӈӄун ӄээӄын мургин варат йиԓымиԓ нычимгъуцын пэнинэмиԓ. Нымэԓьэв, ныкоргъав, чама нытъивъэв нытвацынат, нытъивъэв йиԓыйиԓ мынчегыюԓенӈыцын, мынчаннэкавӈыцын ӄээӄын рымагтэты. Ԓыгэн-ым мынӄитпыԓьэцын ымыԓьо гыюԓьымури, мынымгомык инэнгыюԓевык йиԓыйиԓ ӈэнӄаграйпы. Ынкъам тыԓемэйӈэтыԓьыт кмиӈыт ԓыгэн мынныԓецынэт ӄонпы.